So hi everyone, welcome back to my short mini vlog mo. Tæ kattæ yow ya phi cha dukan wa em sari, atæ phi dukan wa dai parda ki mo. Dukan dai sari ki toh re yong Pnar se, lane toh re yong Khasi, yong i Dkhar. Tæ yoo phi katni sngi tæ ong phi Jaintia sari ni tæ bun kam tæ hi nong yong Dkhar the i. Tæ sem wan kam sem style yong Pnar. Tæ pa yoo phi uni u dukan wa da poi i ni u dukan parda, tæ different varieties, miat miat tæ parda em ho u. Tæ em iwa saat lane em iwa tynat le se. Tæ ong bai 200 cha jrong lane hadooh 70 chi meter le dang em hi, sa hi quality nong. Tæ kattæ yow u pynyoo phi mo, kattæ ka parda wa choose nong. Katnu i dor ko, tæ yoosuk phi mo ka, yoosuk phi mo ka mo. Pa ni tæ parda wa choose o. I think 69 chi meter, tang tæ i discount u i nga, toh lum bun o, toh lum di bun meter. Tæ I think 65 kop sari u i nga, ong bai discount u i nga. Tæ katu yow ya phi sari wan tu mo. Kamwa ong phi chini yoh phi re sari yong traditional Pnar yong i, yong i Dkhar bai. Tæ yoo phi uni u tæ dukan, man i sari different varieties of sari mo, yong silk kattæ tip, nga tip re jait jait i tu i that ong ki, tang tæ bun jait bha, tæ i poi pait i kattæ mo, tæ pa yoo phi ni, tæ sari wa em wa choose i, tæ pa inu yoo bang phi mo, yoo bang phi mo ki yoo i ni rap sarim ki hi man kam yong Pnar, i tæ wa ha tæ pait i dini i sari, tæ poi thied sari mo, yow sem o manda man procession ha chnong i, kattæ phi ong re phi kanu ka sari jait o, kanu sari lu mo, tæ phi manda por procession man, tæ yow pynyoo phi mo, kanu ka sari yoo bang mo ka, yoo bang re mo ka, kattæ dang suspense mo, suspense mo, surprise for you all. Tæ kamnu yoo phi tæ sari wa choose i yoo bang mo, I mean, kat wa tæ dei he tu yoo bang mo ki, nga yoo tæ yoo rap hi man artoh re man kam yong Dkhar, man rap yoo sarim ki kam yong Pnar hi, i tæ wa tæ choose i jait i dini mo. Tæ lada yoo bang phi tæ phi ong i nga, comment i nga mo. Chini ti wa re cha phi kanu i dor ki, tang chini le saat ki hi 2000 lane hadooh 1500. Ong bai dang em chu man tynat ban ni tæ de, tæ man sa kamwa ong phi sa hi quality, wi toh ini em stone ki, tæ ka la saat ki se. Tæ lada kwah phi tæ phi comment wan mo, yow pha i phi de. Tæ mo lane mo di ong phi, sara pha e nga na tæ pha bai nong i le dam pha. Tæ kamnu phi ini sari wa jait i, miat ki hi mo, ar miat ki re mo? Actually man i le rap confuse hok i se, man kamnu tæ jait sari u jait i ne, toh i ki yoo phi manda poi hakhmat nong, bun wa re pa mi i, katu le yoo bang, katu le yoo bang, tip sap de re kanu lum, kanu dam. Tang kattæ le man em hi wa jait i se, tæ surprise wan i phi mo. Man poi he tæ i por, tæ yoo wan phi ong phi o kani na, tæ katu mi no i ni ni dukan, da dep finalize i tæ sari, tæ yoo phi manda dep i tæ, poi di cha i mo, ni u khian dukan cha wa em hachwa civil, toh re civil, KC hospital, tæ kani ka cha nong khai bang o, ong bai kat i bru kjut, bru ye le nong bun hini bai. Poi di cha ki, tæ nga le video ju bun sin bha, kam tu manda lai doctor, lane manda cross di tu liang hap di hi kani ka cha ko. Tæ tang ki tæ paralok katu yow liwan noh, manda liwan le traffic bai, manda wan khi le traffic bai, ka cha balai traffic bai, ka jingim mo. Tæ tang ki tæ paralok, ma yoo bang phi tæ, tata, bye bye, like, subscribe, share, जो भी करना है करो।